Am sufala ngat testimoni no, bae ak ango le testimoni no, am sufala ngat are tu siski wan Pol em ira pak tan Roma. Roman chapter 7, verse 24 ela: What an unhappy man I am! Who will rescue me from the body of death? Thanks be to God, who does this through our Lord Jesus Christ. Io, te mo put Kota e na muriana no salak fea. Kim la vina tamolisi wan aropak skul, aropak na sumatap ma apano, apano ngo te putamano uro us na sanatap sarasapeta. Alipanei mata ma na mare, na manga na mare sana. Mane tara mrak na lai pi na mare anu na mare rakona aropa pa na pak Santo ngo apore apo pako skul pa Bible kolej sarasapeta. Ngo studi na uro lenga ko resiski wan ela taman kura mle marangamu kuta ve pan ma Iesu ngo wamu na salsaleana. Ngo ror panak pong ama rongola anga sava wan antam rak na lenga no kita. Era re ur papa aropa pa kasem Oktoba namba 8, 1978, wan apo invaetem Iesu pani pak na muriana no. Amasa ran naltian nong. Pi naltian no ski wan amasa ran ya na muriana no anto panga mati. Lakane pi naltian Iesu em e manum rakokoro na manle sanang no. E be la wan teman tu manle sa ia rakon kinu wa pi te manle sa na ran na tamol ko na ran supe. Nga po pani lepak kimia na mana na man aromaria. E po manum rakokoro. Wane lia re Ipru e la nang ko ma pafanei li na manle sana ningo na raeng ngo amaning mrakokoro, nanga amaning mrakokoro, amom mrak ne rakon kra na tamol lang tumang na tamol ski ma e mana mata sira pangira ngo tu ra tu mana mrakokoro ma tupak mata sana tu maroli ma Iesu ara plan ngo pi lakana nanga pani Iesu manum rakokoro pa Aresa aro ma arlang kopa kolej, Bible kolej, apano apa stati, aro stati tu stap. Object ta tu stap namat naman aro maria e tu stap lia la namat naman aro maria pi na marian sa. Lakana un aro maria ra lena un na pak na ran sup. Lakana apo pak Bible kolej rakin. Ngo nang wina apak Bible kolej pa liupanei ngo na muriana na resa ro nang wina. Apo lala apak rua lakana apo lala langa lepak mu lakana na muriana na resa ro ina. Epi na muriana ski wen Iesu e pani mangira mater na ko fel rangotor kwa na mande sana ngira. Me po manum rakokoro na mande sana dong wa nangwen ya. Tapo a liupanei ngo te tepo manu ya tepo rakon tepo manum rakokoro. Pa nai nangam sulanga lepak mulanga Kota e salak fea pi te manle sa manang a liupanei ngo Iesu po manum rakokoro na manle sana no. Ngo e manu e mariu api na tamoli ski wen rakon a ramom tak a laelae la a mata li nafsana ena pak sara na tamol mangan ura kotae. Lakana salak fea a masa li masa ra kotae nafsana tap nena. Manangun e ruau na lalana ngo na kasuana la a mangat mana lipota ya nafsana ya na, ngo prang na tamol man u sulu ngani pakin pak yat nena. Ngo mata li usus takani wan ngani pakis. Ngo lala parwa se Iesu e jenisim na muriana no. Ngo nang wena, na muriana na resaro ina. Epi na muriana ski wan pia po pia roli. Wan kunganei, taman kura bele marang mo Iesu la kunga liu wan. Ela kunga liu unta bele marang mo wan, mo muna salsaleana. Ra kon te ber waswa usa. Mo ra kon apo para. Ma akoro mar kaswala, ango pakum son eli. Son la ana. Wan lere tu stap nen. Pe lakan am sula, na sana fu ina, bi testimoni no am sula ngale bak mula. Wan kura kirong se ma nga morak kuya, nga morak takani na muriana mu takani ro. Ra kon kino na muriana nu salak fea, wan ana ngale bak mu nong. Ra kon na muriana nu nang, apak kop, apak nas matap, apa nei. Ra kon na malok kita, na matna sa, a yusum sa. Ngo ra kon na bunse se tu stap nang a yusum na ma, le tamana na mano nang te tare. Ngo kontrol em ngo tara aro lot. Tama sa lot pak Yesu. Supe ma supe la, tuma sa lot pak na saranang, saranang le atia, la kana na ina mana patoko ngera. Ebi la kana sula ale bak mo la. Ngo liu ban la kana paset sin a ber fea bano ela. A pola la ko wase supe prang luau mo luak na male sanang no. Ela kana sula ngale bak mo. Ngo kunta manak pomung kasua, ma kunga liu bane, kunga tongo tep sap sik ma no li nafsanang supe. Ngo tongo e, porongo e, ralenge mu, kun tongo e, rongo sok. Nambat na mane roli. Kunta rongo la kumana komung kasua. Ngo tongo e, ngo neng, ngo rua mu na salsalean. Ra kon te per waswa usa. Ngo na salsalean e rua usa. Ara pe ngo, a pola la pa wala matale pa mula kana pe i nafsanas ke wone. Supela kubanei, wone i pakin ya ngo e pe wamu na salsaleana. Yo e pe i te fufunan, e pe i testimoni fufunan am sulang ale bak mo. Ra kone palsa wan, a pani i pa fakati Yesu, ngo Yesu wau na muriana fau. Ma a masa suknia ro, ma a masa suknia ro lan tali sia bak mo. A masili sia bak mo la, a matan Yesu e maria na muriana no, a masili sia bak mo. Ngo le mangana ber maria salak pea, e manum ra kokoro e ngo nanguna a punse ra kon e pani e masa kontrol e meo. Yo e pe i te fufunan am sulang ale bak mo. Ma wan kunga taki rongo sa, nang kunga fetus tu stap, ngo fea poata e. Na matan wan Yesu roli, elias e nafsana tap, ya tu stap nen. E pe i wan testimoni furnong wan walanga ale bak mu pong, ya, wan kunta ra kirongos. Ma a lot, ma mu lot, la sukue ngo, e ngo reskot mu, la takani kunto rak na muriana mu, takani kunto na wokwa mu, kunto ma ya sukue nga slai mu sa. Tapi te fufunong en am sulang ale bak mu, sukue nga slai mu te mo but. Namba trifala toktok blong yumi em i kam long, stil long japta 1 blong Romans long ves 18 kasem ves 27. Yumi mas jusumaot rod blong yumi. Long ves 18 em i tok olsem, God i stap soemaot we hem i kros tumas long fasin blong ol man we oli no save obei long hem. Oli stap mekem ol rabis samting. Nao bambae hem i jajem ol man ya from. Long ol rabis fasin blong olgeta, olgeta ya oli stap blokem ol tru tok blong God. Be hem bambae i jajem olgeta. From we ol fasin blong God we man i save faenemaot oli klia finis long olgeta. God nomo i bin soemaot long ol fasin ya long olgeta. Yumi no save luk ol fasin ya blong hem stret long ae blong yumi. Hem i God we i blong stap oltaem. Mo paoa blong hem i no save finis. Be i stat long taem ya we God i mekem wol ya fastaem, i kam kasem naoia, hem i bin mekem ol fasin ya blong hem oli klia blong yumi luk. Yumi save faenemaot long ol samting blong wol ya we hem i bin mekem. From samting ya, ol man oli no gat wan tok nating blong talem. Olgeta oli save God finis, be oli no save leftemap nem blong hem olsem we i stret blong oli mekem long hem. Mo oli no save talem tangkiu long hem tu. Nao tingting blong olgeta i bin kam rabis finis. Oli no moa gat hed. Nao tingting blong olgeta i bin kam olsem tudak nomo. Oli stap talem se oli waes, be oli krangke nomo. Oli jenisim wosip blong olgeta finis. Oli no moa mekem wosip long God ya we i no save ded samtaem. Be oli girap, oli go mekem wosip long ol narafala god ya we ol man nomo oli wokem, we oli olsem man we bambae i save ded, no oli olsem pijin, no anamol, no snek. From we ol man oli krangke tumas olsem, God i lego finis long olgeta. Hem i letem olgeta oli gohed, oli folem ol krangke tingting blong olgeta nomo. Nao oli stap mekem ol samting nogud. Olgeta oli stap joen long mekem ol fasin long bodi blong olgeta we i blong sem nomo. Oli tekemaot ol tru tok ya blong God, blong talem God, nao oli stap bilif long ol giaman toktok. Oli stap mekem wosip long ol samting we God nomo i bin mekem, mo oli stap wok blong ol samting ya. Be oli no save mekem wosip long God. Mo oli no save wok blong hem, we hem nomo i stret blong yumi leftemap nem blong hem oltaem. Amen. From ol samting ya, God i lego finis long olgeta. Hem i letem olgeta oli gohed, oli folem ol rabis tingting blong olgeta we i blong sem nomo. Ol woman, be oli stap tanem stret fasin blong woman wetem man. Nao oli stap mekem ol fasin we i no stret. Mo long sem fasin, ol man tu oli lego long ol stret fasin blong man wetem woman. Nao oli stap wantem tumas ol narafala man. Nao ol man oli stap mekem ol fasin ya wetem ol narafala man we i blong sem nomo. From samting ya, oli stap kasem panis blong olgeta we i stret nomo long ol fasin nogud we oli stap mekem. Long riding ya, yumi lukim ol man we oli neva oli harem Gud Nius blong Jisas. Olsem wanem olgeta oli save luksave God? Yes, man i save luksave God tru long wol ya we God i bin wokem, long ves 20. God i mekem man blong man i save wanem fasin we i stret mo wanem fasin we i no stret, long ves 21. Ol man oli no save mekem ekskius se oli no save God blong oli no mekem wosip long hem, long ves 20. Ol man oli no wantem wosipim God. Oli stap folem rod we olgeta nomo oli jusumaot long tingting blong olgeta. Taem olgeta oli mekem fasin ya, be oli no moa save harem tok we God i stap putum long tingting blong olgeta. Tingting blong olgeta i fulap long ol narafala fasin we oli no stret. Wanem nao oli stap mekem long ves 23? Long Rom, plante man oli wosipim ol narafala samting. Oli wosipim pija blong anamol mo blong man oli bin katem long wud mo ston. Oli no wosipim God. Ol man tede oli wosipim ol narafala samting we oli tingting bigwan long hem. Sam oli wosipim devel nao, from we oli ting se ol devel nao oli gat moa paoa i bitim God. Sam man bakegen oli putum tingting blong olgeta long ol spot olsem futbol, no long wok blong olgeta, o long mane, we oli ting se olgeta samting ya nao i kam fastaem long laef blong olgeta. Oli fogetem God we hem nao i gat paoa. Samting blong yumi tingbaot, i gat plante samting we oltaem oli kam long laef blong yumi. Be i gat wan samting we i moa impoten long ol samting ya. Hemia nao, yumi mas save God mo yumi mas mekem wosip long hem. Amen. Namba fofala toktok blong yumi, hemi stil stap long buk blong Roman japta 1, long las paragraf long ves 28 kasem ves 32. From wanem man i nidim Jisas long laef blong hem? Long ves 28 hemi tok olsem, from we ol man oli no wantem bilif long ol tru tok blong talem God, God i lego finis long olgeta. Hemi letem olgeta oli gohed blong folem ol krangke tingting blong olgeta, mo blong mekem ol fasin we oli no stret nating. Nao olgeta oli stap mekem ol naranarafala rabis fasin. Oli stap mekem nogud. Oli stap wantem evri samting, mo oli stap lukaot rod blong spolem man. Oltaem oli fulap jelas. Oli stap kilim man i ded, mo oli stap faetem man. Oli stap giaman, mo oli stap mekem i nogud long ol man. Oli stap stori long ol giaman toktok, mo oli stap giaman blong spolem nem blong man. Oli agens long God. Oli jiki. Oli flas, mo oli stap tok flas oltaem. Oltaem oli stap traem lukaot sam narafala rod blong mekem nogud. Oli no save obei long papa mo mama blong olgeta. Oli stap brekem ol stret fasin, mo oli stap brekem ol promes blong olgeta tu. Oli no save laekem narafala man, mo oli no gat sore. Olgeta oli save finis we God i save jajem man we i mekem ol fasin ya, se hem i mas ded from. Be oli stap gohed blong mekem ol fasin ya nomo. Mo antap bakegen oli glad blong givhan long ol narafala man tu we oli stap mekem olsem. Long tingting o kwesten ya, from wanem nao man i nidim Jisas Kraes long laef blong hem? Olgeta man oli jusumaot rod blong olgeta long laef blong olgeta. Sapos wan man i no gat o i no wantem folem rod we God i makemaot, hem i save tekem rod blong hem nomo. Man nomo i mas jusum rod blong hem blong i folem. God i stap laekem olgeta man tumas, be i no save fosem man blong folem gudfala rod ya we hem i makemaot. Ol man we oli jus blong oli folem rod blong olgeta nomo, mo oli no wantem we God i kam nambawan long laef blong olgeta long wol ya, be bambae oli no save go long niufala wol we God i nambawan long hem. Bambae oli lus. God i no save givim niufala laef long man we i no wantem laef ya. Taem yumi ridim ol toktok long ves 28 o 29 kasem ves 31, ol vas ya oli stap talem ol narafala fasin we oli no stret. Yumi mas tingbaot we olgeta man oli save mekem ol rabis ya samtaem. God i talem se ol man we oli mekem ol fasin ya oli mas ded from, we yumi rid long ves 32. From samting ya yumi nidim Jisas Kraes blong i sevem yumi. Pol i wantem talemaot gudnius blong Jisas from we evritaem gudnius ya i goaot, i gat janis blong ol man oli tanem tingting blong olgeta. Oli save folem rod blong God. Bambae yu kam long God blong hem i jenjem laef blong yu, blong hem i mekem laef blong yu i niuwan bakegen. Yu kam long hem. Amen.